Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei he totolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pō nei. Fakamua, taha e fakaholoaga mahuiga ne takitaki he matakau mai he aoga pulotu University of Auckland, ke sivi, tului, mo e lali ke uta kehe mai e gagao cervical cancer he tau motu ko Niue mo e Atu Kuki Ailani. Fakatupe ai he matakau Matariki Fund ne takitaki he lilifu Right Honourable Dame Jacinda Ardern, kua foaki ai 5.1 miliona tālā, ke lata ia mo e tau fakaholoaga nei. Ko e tau fakaholoaga nei ne takitaki ai he tau pulotu mai he Te Poutoko Ora a Kiwa, Centre for Pacific and Global Health at Waipapa Taumata Rau, he aoga pulotu University of Auckland, kamata ai he mahina nei. Ko ia ne takitaki ko Professor Judith McCool mo e lilifu Professor Sir Collin Tukuitonga. To gahua auloa mo e tau faahi gahua malolō tino he tau motu ko Niue mo e Atu Kuki Ailani. Pehē a Professor Sir Collin Tukuitonga, ko e gagao cervical cancer maeke ke tului ka moua tuai, mo e maeke ke uta kehe mai he tau motu, ti mahuiga lahi e fakaholoaga nei, ke gahua mo e tau motu ko Niue mo e Atu Kuki Ailani ke uta kehe e gagao nei, ne fai hamusia e tau momoui he tau fifine. Muitua foki e fakaholoaga nei ke he tau fakatokaaga he matakau WHO, ne iloa ai ko e 90-70-90, to hoko e tau 2030. Ko e tau paleko a nei ke moua e 90 e pasene he tau fanau fifine 15 e tau tau, ne kua moua he huki puipui HPV. Kua lata foki ke sivi e 70 e pasene he tau fifine he lalolagi, ne tū e 35 mo e 45 e tau tau moui, mo e 90 e pasene he tau fifine ne moua he pre-cancer mo e cancer nei ke tului mo e malolō mai. Ko e faahi tapu kua mole ne fono ai e matakau nei mai he aoga pulotu ha Okalana mo e Ikipule he faahi gahua malolō tino he motu ko e lilifu ko Sonya Talagi, mo e falu he tau fifine mai he motu ko Niue mo e motu Atu Kuki Ailani, ke gahua auloa ke he fakaholoaga mahuiga nei, ke sivi, tului, mo e uta kehe e gagao cervical cancer mai he tau motu ko Niue mo e Atu Kuki Ailani. Ko e faahi tapu kua mole ne logona ai e fakailoaaga mai he Fono Ekepule ke fakahiku aki, kua amanaki ke fakahoko e viliaga lahi he motu he tau nei, kua amanaki fakahoko he aho Faiumu, aho 2 he mahina Me. Pehē e lilifu ko Hima Douglas, ko e poakiaga ne moua mai he Palemia lilifu ko Dalton Tagelagi, ke fakaoti e Fono Ekepule ke 18 aki he aho 27 he mahina nei ha Mati. Kua leva mo e logona foki e tau hūhū he tau mahina kua mole, ko e a fē ka fakahoko ai e viliaga lahi he motu. Ko e matahiku he tau kua mole ne pehē e Palemia, manako a ia ke fakaaoga e 3 tau katoa he Fono Ekepule ke 18 aki, mo e fakatai ke fakahoko e viliaga lahi he mahina Iuni. Ka e kua logona ke he aho Lotu he faahi tapu kua mole, kua hiki tuai e manako haana mo e fakahoko e viliaga lahi he motu he mataulu he mahina Me, aho 2 he mahina ha Me. Toko 14 e ekepule ne fakalataha atu ai ke he fono fakahiku he Fono Ekepule kua mole, tokoono e ekepule ne o atu ke he tau motu kehe, ko lautolu ne o atu ke he motu ko Niu Silani, ha ko e tau malolō tino, mo e falu o atu ha ko e tau fekau fakamagafaoa. Kua mavehe e Fakatonu Fono lilifu Hima Takelesi, mo e fakakite ai haana tau manatu fakaaue ke he haana magafaoa, haana maaga ko Avatele, matakau gahua mo e Fakatufono, ti pihia mo e Palemia, ha kua talia ke he haana tau laliaga, ke lagaki hake e falu he tau puhala gahua he Fono Ekepule, ke he tuaga kua hoko ki ai he magaaho nei. 6 e tau he nofo atu a ia ke he kotofaaga, he ko e Fakatonu Fono he Fono Ekepule ha Niue. Ko e aho Falaile kua mole ne moua ai e taha fakailoaaga mai he Fakatufono hagaao ke he tuaga he potaaga he lolo oela he motu. Pehē mai e Fakatufono, nākai fai lekua ke he lolo oela he motu he tau magaaho nei. Ko e faahi tapu ke tolu aki a nei, tali mai he kamata e tau felakutaki ke he Middle East, mo e lekua ai e tau fakafuaaga he lolo oela ke he tau motu he lalolagi. Pehē e Palemia ke he fakailoaaga mai he Fakatufono, mahuiga lahi e levekiaga ke he lolo oela he motu, mo e to gahua tumau e Fakatufono ke leveki e tamaiaga he lolo oela, mo e tamaiaga he tau koloa ke he motu. Ka e mailoga he Fakatufono, ka leva mo e loa e felakutaki nei, to lauia e tamaiaga he lolo oela ke he motu he tau magaaho i mua. Ka loa atu foki, to fai hikiaga ke he tau totogi he lolo oela he tau magaaho ia. Ka e fakamafana a ia ke he tau tagata he motu, mitaki e tuaga he motu he tau magaaho nei, mo e tau koloa lolo oela. Ka e muitua e Fakatufono, mo e tau matakite atu tumau ke he tau mena tutupu ke he tau motu kehe, mo e to liu ni ke fakailoa ke he tau magaaho i mua ka fai hikiaga. Kua leva e lali he Fakatufono Niue ke liuaki mai e pule he .nu ke he Fakatufono, mai he tau matakau he tau motu kehe ne toka ai, tali mai he 30 e tau tau kua mole. Ke he Fono Ekepule fakahiku he faahi tapu kua mole, kua fakamooli mo talia ai e lautolu e tau ekepule taha fakatufono foou, ne putoia ai to malolō fakamatafakatufono he Fono Ekepule, ke pule mo e takitaki ke he tau fifiliaga ke he .nu. Ko e hikiaga foou nei, mahuiga lahi ke he tuaga fakatufono tohi he motu, mo e tau malolō kua foaki ke he Fakatufono mo e Fono Ekepule. Mailoga e BCN News, kua taha e tohi ole he Fakatufono Niue ke he fakafiliaga he motu ko Sweden, mai he tau tau kua mole, mo e fai gahua agaia ki ai. Lahi e tala nei, mo e to fai magaaho ke folafola atu ke he tau vala tala he tau faahi tapu ka hau, hagaao ia ke he tuaga he .nu, mo e tau manako he Fakatufono Niue. Taha e fakaakoaga mahuiga ke lata mo e faahi fakafiliaga he motu, ne fakahoko he faahi tapu kua mole, mo e takitaki koloni, coroner, he motu ko Niu Silani ko e lilifu ko Anna Tutton. Ko e fakaakoaga nei ke lata mo e tau tagata gahua he faahi fakafili, ko e tau lilifu iki fakafili, mo e tau ofisa gahua he faahi gahua malolō tino, faahi gahua leoleo, mo e tau tagata gahua mai he faahi tamate afi. Pehē a Anna Tutton, kua fenoga ke ono aki a nei haana ki Niue, ke gahua mo e fakaako he tau koloni mo e tau ofisa gahua fakatufono, ne lagoia ki ai e tau fekau nei ki lalo hifo he tau fakatufono Coroner's Inquest he motu. Tutala ai mo e taha he tau koloni he motu, Lilifu Komisina Des Hipa. Kupu palagi ka coronial, ka ko tautolu koloni ka ha ke he mogonei. Tutala fakalaulahi ni ke he tau puhala ke taute ke he tau matakainaga ne mamate ka, ko e heigoa e tau puhala ke taute, mo e heigoa foki a puhala ke lagomatai e tau magafaoa mo ia kua okioki. Ia, to lahi aoga. Ke iloa foki ka ha, ai ni ko mautolu ka e pihia foki ni ke he tau tagata po ke tau mua atu ke he tau magafaoa ne moua e tau matematekelea. Ne fakamaama mai foki he Satini Ramona Jackson e gahua he faahi leoleo ke he tau fakatokaaga gahua he koloni. Ko e faahi leoleo ko mautolu ka o atu ke fakamaopoopo e tau kumikumiaga. Fakamaopoopo e tau talahauaga mai he faahi ekekafo, faahi malolō tino, ne toka ki ai e levekiaga ke he tau momoui tau tagata. Ko mautolu ka fakamaopoopo e tau fakailoaaga ke ta atu ke he coroner. Nākai la moua e kupu faka-Niue ke lata mo e coroner. Ko e iki fakafili haia ke he tau faahi tau momoui tagata, coroner. Ko lautolu ka taute e fifiliaga ke he lekua ne tupu, po ke ko e heigoa e kakano ati tupu ai e okiokiaga ke he moui he tagata. Ti ko e haia e fakaakoaga he faahi tapu nei ke he tau puhala ke moua e tali mai he iki fakafili, mo e taliaga, ko e haia mooli e mena ne tupu ke he ha lautolu a tau momoui ia. Pehē mai e Koloni Lilifu Des Hipa, nākai mukamuka e gahua nei, mailoga lahi foki e tuaga tupetupe, kua lagoia ke he tau manamanatuaga he tau ofisa gahua. Nākai mukamuka, ha ko e iloa e tau tagata mo e tau fakafetuiaga ka, ti ia uka ke taute e tau fifiliaga, ka e matahiku e aho, ka, ko e tau gahua mo e tau fifiliaga, to taute ka. Mailoga lahi foki e tautolu e aga motu ha tautolu ka, e fakapiki foki. Ti nākai taofi e mautolu, ko au nei ko e Komisina mo e Koloni a Niue, ai taofi e tau mena ia ha ko e mena ne mua ni ke moua he magafaoa ne matematekelea e tau lagomatai ke lata mo lautolu ka ke puhala ki mua. Ia. Pehē mai a Des Hipa, mahuiga lahi foki e tau fakaakoaga nei ke moua loto matala, ke lagomatai aki e tau fifiliaga ha lautolu, mailoga foki e tote he puke tagata he motu. Taha e fonoaga mahuiga kua amanaki ke fakahoko he aho a pogipogi, ke lata mo e tau matakau sipote he motu. Ko e fonoaga nei, ke lata mo e tau takitaki he tau matakau sipote, ko e tau coaches, mo e tau tagata kua lago ia ke he tau fekau fakasipote he motu. Uiina atu ke he tau matakau sipote oti, ko e tau matakau ne moua e tuaga ko e Incorporated Society, mo lautolu ne nākai la fakatū pehē nei. Ke he fonoaga nei, kua amanaki ke fakatutala mo e logona ke he tuaga he gahua fakalaulahi ke he faahi sipote he motu, ke hoko mai ke he tau magaaho nei. To logona foki ke he fakahuiaga he tohi fakavē he matakau NISCA, mo e tutala foki ke he Commonwealth Games, kua amanaki ke fakahoko ki Glasgow he tau nei, mo e falu matakupu foki. To fakahoko e fono ke he fale tali fenoga Scenic Matavai, Aho Lotu a pogipogi, kamata he hafa e matahola 4 he afiafi. Kua amanaki e kautaha NOW, Niue Ocean Wide, ke ta atu e taha matakau lahi, ke onoono mo e kitekite ke he tau fakaholoaga puipui mo e leveki he falu a tau matakavi he motu ko Niu Silani. Ko e fenoga nei, to o atu ai toko 41 a lautolu, putoia ai e tau hukui mai he tau maaga he motu, ko lautolu he tau matakau RMAC. Ko e fenoga nei, kamata he aho 21 ke he aho 31 he mahina nei ha Mati. To o viko a lautolu ke he falu he tau matakavi i Niu Silani, ke moua mena iloa mai he tau puhala gahua ha lautolu, ke puipui e tau koloa tufugatia. Ko e amanakiaga he fenoga nei, ke liliu mai mo e fai loto matala foou, ke lagomatai ke he tau fakaholoaga gahua he tau maaga, mo e tau matakau RMAC ne leveki mo e puipui ke he tau koloa he maaga. Kua fono ai e matakau ke he fale Millennium he faahi tapu kua mole, ke tutala ke he tau fakaholoaga, ha kua tata mai e tau magaaho ke tuku fenoga ai e matakau. Amanaki ke fakakite atu e falu he tau tala, hagaao ia ke he fenoga nei, he tau vala tala he faahi tapu ka hau, ka kamata ai e fenoga ha lautolu. Taha e vakatoga uta pasese ko e Scenic Eclipse ke ua, kua hoko mai ke he motu he aho nei, ko e vakatoga mai i Ausetalia ke lata mo e tau pasese muhu tupe. Ko e 228 ni e pasese kua maeke ke uta, kua o atu ai e matakau fuata he maaga ko Hakupu Fineone, ke he uafo ke fakafeleveia ki a lautolu, ke he tau koli mo e tau lologo he maama he aho nei. Pehē mai a Sarah Rubin mai he ofisa he tau tagata fenoga evaeva, ko e 200 e pasese he fenoga nei, tokologa he tau pasese mai he tau motu ko Ausetalia mo e motu ko Amelika. O mai a lautolu mai he motu ko Toga, mo e amanaki ke o atu ke he atu Polenisia ha Falani ka oti a Niue. Ko e pogipogi nei, ne o mai falu he tau pasese ke he motu, mo e fakafeleveia ai ke he tau koli mo e tau lologo he matakau fuata he maaga ko Hakupu Fineone ke he uafo. Ko e vakatoga nei, ne fakaulu ai he tau 2019, kua lata ni mo e tau tagata muhu tupe, ko e taha e submersible mo e ua e helicopter he vakatoga nei, ke fakaaoga ke uta e tau pasese, ke kitekite ke he toka mo e kitekite ke he pulagi. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata ia mo e pouli he pō nai, liu matutaki mai he pō Tuloto, ke lata ia mo e tau vala tala tutupu faka-Peritania. Ka mavehe atu ai mo mutolu e pouli he pō nei, monuina e pō, nonofo ā.